हमने तुम्हारे लिए बनाए हैं सिंपल पराठे। आलू के कही थी। हाँ, आलू के परांठे खाओगा। नया शोरूम खोल रहे हाँ, सूट्स कलेक्शन, मतलब सूट का कलेक्शन होगा जिसके अंदर, जिसका नाम रखेंगे पवार फैमिली कलेक्शन। क्या कर रहे हैं? इन्हें नू कर रखे था अपनी वेबसाइट पे कि इतने रुपए एक्स्ट्रा दो, कितने पाउच सॉस के चाहिए, कितने पाउच चिल्ली के चाहिए, कितने किसके चाहिए। मखा जितने ओवर हैंड वे तो देते होंगे, बाकी एक्स्ट्रा में एक्स्ट्रा जाता होगा। तो मने ऑर्डर ना करे, मतलब ये ऑर्डर ना करे। ए, उसमें क्या स्वाद लगेंगे ये? राम राम जी सबने, गुड मॉर्निंग पवार फैमिली की तरफ से। गुड मॉर्निंग, एक नए व्लॉग में आप सबका फिर स्वागत है। आई होप भाई आप सब अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। सुबह का खाना बन रहा है अर ईब तो भाई पहले तो ऐसे मस्त तेल डाल के सब्जी बनाए रहते, क्योंकि कम तेल की सब्जी इन्होंने क्या करें जिसमें प्याज भी ना भुना जाता। एक चम्मच से भी कम तेल की सब्जी अर हरी सब्जी विदाउट ज्यादा तेल अच्छी ना लगती। तेल घी बनाने। मतलब जब ये अच्छा तड़का नहीं डाल लेता ना सब्जी में, जब ये पसंद नहीं आती, पर फिर भी थोड़े से तेल में, एक चम्मच तेल में थोड़ा सा प्याज, सारे खा ले थोड़ा सा ना, टमाटर। वही निधि के बाबा के लगता बनावे है, जो बनावे सारे वही खा ले हैं, ये सारे बनावे हैं। अर मैंने अपना बड़ा या मिट्टी की कढ़ाई काढ दी, वही इसमें बनाऊंगा मैं खान हरी सब्जी। उसकी पालक पनीर की या फिर मैंने सोचू उसमें अलड़ ला, जो सारी चीज का खा रही है, उसमें पनीर गेर दूं। पनीर पनीर थम खा लियो, हरी सब्जी तेरा पापा खा लेगा। हरी सब्जी ये राजी होके नहीं खाते, पनीर ज्यादा नहीं दिखे पापा। अगर ने उसमें खाना। हरी सब्जी में पनीर डाल देना, जब वो खा लेंगे। हाँ, जब खा लेंगे। देखो। वैसे अच्छी ना लगती। अर मैंने नू ही बनाऊँ हूँ, गाम में भी मैंने नू ही बनाई थी हरी सब्जी, मैंने पनीर काट के गेर दिए और फिर इन्हें खा ली सब्जी भी। पनीर सारे हमने खा लिए, पापा की सारी हरी सब्जी दी। या हरी सब्जी बनने लग रही है। अर यो देखो, हाँ, मतलब यो इतना सारा बथवा हो रहा है, ये डाकल अर ये भी डाकल, देख लो भाई। ये डाकल है, ये तै है डाकल है, मतलब सरसम, सरसों। हैं? अर यो है बथवा। हाँ, अर यो के है? यो का पत्ता रहे नीचे, नीचे पावगा। फिर मैं भी तो वो कहूँ थी, आपने के सुना? मैंने सुना ये भी डाकल, वे भी डाकल है। डाकल भी कह दे इसने, बथवा, यो डाकल अर वे डाकल। कई जगह तै डाकल कह दे हैं और सरसों बोला इसने, सरसों। भाई, पिछले व्लॉग में नींबू का अचार दिखाया था, ये देखो एक दिन के बाद इसकी शक्ल कैसी हो गई है। धूप में तो नहीं रख रखा आपने यो? आज ही वे निशांत ते धरवाइए बेटा इसने धूप में रे। इन्हें ला दे। जो जितना टाइम लागेगा उतना थोड़ा होता आ जाएगा, गलता जाएगा, थोड़े में आ जाएगा, इतना हो जाएगा ये थोड़े दिन में। पहला परसों यो इतना था, आज यो इतना है, 3-4 दिन पाछे यो इतना हो जाएगा। अर बनेगा कितना यो? बनेगा ये इतना तैयार हो नीचे नीचे। अच्छा, ये बन गई है हमारी सब्जी और इसकी गार्निशिंग मम्मी ने की है पनीर के साथ। देखो सुथरी लागे है ना? अच्छी लगे। मिट्टी के बर्तन में बनती हुई सब्जी कितनी प्यारी लागे है। मन्ने भोत बढ़िया लागे है अपने मिट्टी के बर्तन में जो सब्जी बनाऊँ, बड़ा अलग मजा भी आवा बनान में। अर ये मैंने ढक दी है अर मंदी मंदी आंच में इसमें खदका लाग जाएगा। नींबू शींबू, नींबू शींबू इतना क्यों गेर दिया? ना, हरे साग में नींबू बढ़िया लागेगा। ज्यादा भी अच्छा ना लगता। और वाओ, सुंदर, गरम गरम तो अच्छी लागेगी, ठंडी होने के बाद ना लगती। गैस भी बंद हो गई है, मतलब बन गई। कर दी बंद, इसे ढककर रेस्ट दे देंगे 5 मिनट का। इतना में आटा लगा दो। क्या कर रहा है भाई? कुछ सीखो। सर्दियां में पाणी नहीं पिया जा रहा, तो उसकी वजह ते देखो फेस के ऊपर कितने सारे पिंपल्स हो गए हैं। सो बैड ऑफ टाइम। तो आज से मन्ने शुरू करा है, मतलब शुरू कर दिया है सुबह ते पाणी पीना। घणा ठंडा लगा भाई, तो आज गर्म करके पाणी पिया, मैं पी। खाने के बाद ये हमने कुछ और मंगाया है। वाओ, सुंदर है ये तो। अमेजिंग, अच्छा है ना? सॉस? भाई साहब इतने गंदे हैं। सॉस नहीं दिया? सॉस ना दे रहे। वे नू कहवें थे, मतलब नू कहवें थे कि एक्स्ट्रा सॉस ऐड करवा लो। मखा एक्स्ट्रा तो नहीं चाहिए। मैंने इस बार इस जो या था ना, या साइट, इस पर पहली बार ऑर्डर करा था। मतलब जो यो शॉप थी इस पे तै। तो इन्हें एक्स्ट्रा डाल रखे थे कि एक्स्ट्रा चाहिए, एक्स्ट्रा चाहिए, एक्स्ट्रा चाहिए। मखा ना, एक्स्ट्रा तो ना चाहिए, बस जो थम देवो ना, वो सुबह के दे देवो। इन्हें तो कुछ भी ना दिया। मतलब, सॉस नहीं दिया करें। इन्हें नू कर रखे था अपनी वेबसाइट पे कि इतने रुपए एक्स्ट्रा दो, कितने पाउच सॉस के चाहिए, कितने पाउच चिल्ली के चाहिए, कितने किसके चाहिए। मखा जितने ओवर हैंड वे तो देते होंगे, बाकी एक्स्ट्रा में एक्स्ट्रा जाता होगा। तो मने ऑर्डर ना करे, मतलब ये ऑर्डर ना करे। ए, उसमें क्या स्वाद लगेंगे ये? है नहीं अपने थोड़े बहुत? वो काल खा दिए सारे। सारे कल खत्म हो गए? मैंने ना वो बनाई थी, शकरकंदी। शकरकंदी उबाली थी। और शकरकंदी में जो इसकी गेल वे पाउच आवें ना, सारे गेर दिए, चाट मसाला सा बणा दिया, मतलब उसमें नींबू नींबू निचोड़ के, अर इतने स्वाद लागे थे कसूते। अर वे मने कहीं गेर दिए। ओए रे, हाँ, मैं भी के कसू थी, छी। एक तो मैंने कल यो गेरा चाट में, अर एक यो गेरा, अर एक वो था, उसा था, मिर्च, सूखी मिर्च लाल। के बोले? मैं भी पता नहीं क्या क्या करती हूँ। यश ती मंगवाया मैंने ये स्पेशल। अरे हाँ, यश ती कोनी, यश तो कुरकुरे खाओगा ना रे? अर के कुरकुरे नी खावे? अब पिज्जा, ये बता के खाना है, कुरकुरे? पहला पिज्जा खाऊंगा, मैं लाऊंगा। रीप जब कानू बोला था कुरकुरे खवा दो, कुरकुरे खवा दो। इब भी नू कह रहा, पहले पिज्जा खाऊंगा और फिर कुरकुरे लाऊंगा। कुरकुरे की कसर रह जाएगी। पीछे दो दे हैं, रहा। दो। अंबानी है, दिखा देगा भाई। कितने के नोट ले रहा, दिखाइए। इतनी अंबानी है, देख। वाह, गिण के बता दे, क्या है ये? क्या है, काउंटिंग करिए। छोरा पाँच बहुत का, होशियार है। 2 का, 10 का। 5 का, 2 का, 10 का। इसे सबने फड़ाने हैं। चलो, अब गार्निशिंग कर लेते हैं। देखिए, मुंह पानी आ लिया है थोड़े के। मिर्च का खाना, बिन मिर्च का? मिर्च खा ले है प्रीति यो। अच्छा, फिर मैं मिर्च ना खा लिया, मैं मिर्ची कहने लग रहा, मैं मिर्च खा लिया हूँ। पर मैं मिर्च ना खाता, नू कह है। सै सै करके खाए जागा। इसकी माँ नू कहते, इसने आग दे दे, वो भी खा लेगा। आग खा ले। तो मुंह जल जाएगा ना। आग तो मुंह जल जाएगा छोरे का। आग भी लग जाएगी। आग भी लग जाएगी। अच्छा। कपड़े जल जाएंगे, मतलब। स्माइल कर, स्माइल, फोटो खींचो। यश, पिज्जा खा अर टेस्ट करके नू बता किसा है। टेस्ट बता जल्दी जल्दी। नू बता किसा है? बढ़िया। नू तक करके बता दे एंडी। नू ता कर दे एंडी। यश पहला भी व्लॉग मार है ना, तोतला बोले टेटे टे पेटे टे टे टे। ऊपर ये चिड़िया उड़, तोता उड़, मैना उड़ भी खेल। ले बुआ, खा लो ना तुम। आप खाओ। खाओ। स्पेशल आप ही मंगाया। ले भाई निशांत, किसा लग गया? बढ़िया। बढ़िया। एक और मंगाना था, कोनी पेट भरा। एक और मंगाणा था, थोड़ा रह गया भाई। दो पिज्जे मंगाए थे, निधि नू कह रही है थोड़ा पड़ गया, कई जने होगे चार, एक चार तै ये बैठे, मैंने चार के एक मैं पाँच। पाँच में बराबर का। ये बराबर का खा गया था। बराबर ती बाध खाया करे। बच्चे था छोटा तो बड्डा तो भी ज्यादा खा लें इसी इसी चीज। राम राम जी सबने। या क्लिप मैं अगले दिन शूट कर रही हूँ, बिकॉज कल बुआ आ रही थी तो फिर बुआ के साथ बिजी थे। फिर शाम के टाइम पे पापा और मम्मी दोनों के दोनों शोरूम पे चले गए थे। आप सबने बता दूँ कि एक नया शोरूम खोल रहे हां, सूट्स कलेक्शन, मतलब सूट का कलेक्शन होगा जिसके अंदर, जिसका नाम रखेंगे पवार फैमिली कलेक्शन। तो तैयार रहना सब, अच्छे अच्छे सूट्स और मतलब एकदम हटके और एक नई वैरायटी देखण ताईं। बिकॉज भाई, या नू सोच्या है, पापा धोरे बहुत सारे कॉल आवे थे, बिकॉज जो नंबर डाल रखा था वो पापा ही पिक करे थे। तो कॉल पे स्पेशल नू पूछा जा था, जो भाभी जी सूट पहन रही हैं वो कहाँ से लिया, कहाँ से लिया। तो हमने सोचा है कि क्यों ना वही सेम जो वैरायटीज आपने पसंद हैं, जो मेरी मम्मी ने भी पसंद हैं, वो सारी वैरायटी का एक शोरूम टाइप ओपन करा जावे। तो उसे के चक्कर में दो चार दिन ते बिजी चल रहे हां। और इब नेक्स्ट व्लॉग आपने वहीं के देखने मिलेंगे, उसकी डेकोरेशन कैसे चल रही है, कैसे के कुछ चल रहा है, मटेरियल वगैरह वगैरह वगैरह। ये बहुत ज़्यादा बिजी चल रहे हां, किते कुछ, किते कुछ, किते उड़े का नंबर लेना है, किते आगे ते मटेरियल लेना है, किते डेकोरेशन चल रही है भाई, बहुत ज़्यादा काम चल रहा है। ज्यांते तो मैं आज अगले दिन व्लॉग शूट कर रही हूँ। और वो जो मतलब इब डेकोरेशन शुरू हो गई है, तो शायद नेक्स्ट व्लॉग ये डेकोरेशन का होवेगा कि डेकोरेशन कैसी हो रही है, किस तरीके की डेकोरेशन कर रखी है, मतलब चाल रही है। इतने मन्ने भी नहीं बेरा है, बिकॉज मैं भी नहीं गई हूँ। पहले देख देख के आई थी, पर इतने इन्होंने देखी है कि डेकोरेशन कैसी है। मम्मी ने एक वीडियो तो भेजी थी कि ऐसी ऐसी चल रही है, पर अच्छी लागी। तो जब भी जाऊँगी, तो मेरे भाई एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, तो एग्ज़ाम्स के ऊपर थोड़ा सा फोकस है, पढ़ाई वढ़ाई चल रही है। और इब जुकर इब घर के तो जा रहे हैं, तो निशांत ने जाना है अपनी कोचिंग पे और मन्ने बनाना पड़ेगा खाना। तो आज खाने में क्या बनाऊँ? मम्मी की सुबह सुबह कॉल आई के परांठे बना दिए, बोली चे तो सिंपल बना दिए, चे आलू के बना दिए। भाई, आलू के तो मन्ने बनाने नहीं आते। निशांत स्पेशल रात नू ये कह के सोया था कि आलू के पराठे बना दिए, पर मेरे को आलू के पराठे बनाने नहीं आते। उसकी जो स्टफिंग है ना, वो निकल जावे, तो फिर मैं वो प्रेफर नहीं करूँगी। मैं सिंपल पराठे बनाऊँगी और उसके साथ अचार, अचार विद पराठा खा के जाएगा निशांत। अर यो ईब उठा है, जाके लस्सी ल्या भाई नीचे तै, हम बना देते हैं खाना तुम्हारे लिए स्पेशल। भाई, खाने की तैयारी हो गई है, आटा वाटा लगा दिया है। भाई, जब मम्मी होती, जब ते ऐसे ही रसोई चकाचक चकाचौंध होया करती, पर ये हमारे राज में थोड़ी सी गंदी है, तो इग्नोर करना। बेरा नी भाई, साफ तो करी थी, पर मम्मी वाली बात ए कोनी आती। अर इस लड़के ते नू कहा था, एक काम बताया था, बोला ना के करूँगा अर ना नहा रहा। के चाह रहा भाई तू? के चाह रहा है? के? नहा धो ले। नहाऊँ हूँ। नहाऊँ हूँ, नहाऊँ हूँ, नहाता है तो कोना। यार दिक्कत है, नहाता है तो कोना। कल शाम के टाइम पे एक शॉर्ट वीडियो भी अपलोड करी थी, जिसमें कि नू बताया था कि भाई शोरूम की ओपनिंग वगैरह, मम्मी ने, पापा ने, दोनों ने शूट करी थी, तो उसके नीचे बहुत सारे कॉन्ग्रेचुलेशंस और बहुत सारी यूँ आ रही कि आपके सूट्स का वेट कर रहे थे, आप शोरूम कर रहे हो क्या, कहाँ कर रहे हो। पर ये सारी चीज़ भाई, मतलब कहाँ कर रहे हो, ये वाली चीज़ आपने नेक्स्ट व्लॉग में देखण ने मिल जावेगी। अभी के लिए थोड़ा प्राइवेट है, थोड़ा सीक्रेट है। तो नेक्स्ट व्लॉग में ट्यून रहियो, सब्सक्राइब कर लियो। जिस जिसने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लियो। तो अब हम निशांत का खाना बना के फिर करते हैं घर की सफाई चुटकियों के अंदर, फिर दिखाती हूँ मैं आपको अपना घर। तो भई अभी मैं हो गया हूँ नहा धो के रेडी, बस मेरा रोटी खाणा रह रहा है। मन्ने निधि ते कही थी के आलू के परांठे बना दिए। पूछा थी मेरे तै के, के बनाणा भाई, मखा आलू के परांठे बना दिए सुबह सुबह। खाए बहुत दिन होगे, कति घने दिन होगे। तो अभी मैं देखता हूँ निधि ने बनाया क्या है, क्योंकि निधि लाग रही है अभी सेकण। हाँ जी निधि। हमने तुम्हारे लिए बनाए हैं सिंपल पराठे। आलू के कही थी। हाँ, आलू के परांठे खावेगा। तो भाई, आपकी भी ऐसी सिस्टर है तो कमेंट करो। मन्ने तो इस आलू के परांठे कही थी, पर इसने काम करने के चक्कर में, आलू उबालने पड़ेंगे कुकर में। मन्नै बनाने ना आते भाई, सीधी सी बात है। उसकी जो स्टफिंग हो ना, वा निकल जावे, घणा टाइम लाग जाता सुबह सुबह, समझ गया? तो सिखा देंगे अभी, निधि को सारी चीज़ें सिखाएंगे, आगे काम आएंगी तो सारी चीज़ें सिखाएंगे, है निधि? निकलना है। मन्ने सीखण की जरूरत है के? तेरे चक्कर में मेरा पराठा जल गया। तू ए खावेगा ही। निशांत तो गया भाई, मैंने सफाई भी कर दी है और यो टेडी बियर देख लो साइड में। तो भाई, इस व्लॉग में इतना ही, नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। तो चैनल ने सब्सक्राइब कर दियो, वीडियो ने लाइक कर दियो और सब्सक्राइब करे बिना मत जाया करो भाई, ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में और अच्छा मतलब शोरूम के बारे में बताऊँगी। इसमें तो थोड़ा सा आप ते जस्ट हिंट दिया है, पर आने वाली वीडियोज़ में आपने बहुत ज़्यादा देखने ने मिलेगा, शोरूम किस तरीके ते डेकोरेट करा है, के कुछ होया है। तो stay tuned, like, comment, share, subscribe, bye.